Tori na say for that side, for Commissariat Central number 4 for Douala here, since last week, some matter dey dey wey e dey strong plenty, countryman, countrywoman. The matter strong. Na which matter? They say some man of God wey dem dey call Issa Issa Xavier. They dey accuse e say e the one dey tolerate pikin dem wey dey small, small small njaka dem. E one dey make mami mami with them. So and then so other woman wey dey work for that church, that Catholic church for that side for Lokpom, they talk say e the also one for make am say e wan make mami mami with them, wey dey be just sister dem, and they call them say nuns. So e the one make mami mami by force with them for that side. So the thing don make am so tey e don go now for commissariat. Sometimes e go go court if a bishop no intervene. If he, Mister Bishop Kleda, you know, intervene, the matter fit go before before. Na so e dey happen for that side, countryman, a countrywoman. If you wan marry, you fit comot you father work, no, you go marry simple. Than for talk say you be father, you dey waka find small small pikin dem, you dey waka put pressure for who to, for all sister dem wey dey dey for church wey dey dey work with you. Message themselves, they don comot. Message don comot now, wey e be the writer with some of that victim dem, they don reach a play wey they don dey publish am now. So Catholic Church, small time go react for that thing wey that father e dey do for that side for Lokpom, because na thing wey e no fine, countryman, countryman. Anything wey e dey do wey e no fine, law must take e course, and then your oga kwata kwata dem, they must intervene too, for try for fix image for church, and then for try to, for punish the man, and then for tell e say stop. Ima fa ya ne, ba fa angia na jon. Tori dey.